ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል፣ ምን አስመራ ለመርከዙ ራድዮ ክርን ገቢል ሰናበት ለዲ እንቀድር እግል ዮም ምዕል 27 የናይር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እግልኩም፣ ሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ርኢስ ውዘራእ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አሕመድ ዝያረት ሽቅል እግል ሊዴ ማሌ ሳዐት 6 አምሱይ አስመራ አተ። እት አቅሊም ጋሽ በርከ ወራታት ጀምዕ ደራይብ ንዋይ ወሐርስ ብሩር እግል ልትደቀብ ለሰዴ ህድግ ገብአ። እት ምዴርየት ድባርዋ እግል ዝያድ 550 ወካይል ሸዐብ፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ፣ ልጃን ደጊት ወሸቃለ ሕኩመት ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወመሻክሉ ለረከዘ መሓደራት ተህየበ። እት ግንራሪብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ማይት ምነ ጸንሐው ጅንስ ሑት ለዐበ ክምሰልቱ ለተሐበረ ሑት ማሌ 26 የናይር እብ ሞጅ እንዴ ትደረከ ፋግር ጸንሐ። ሕኩመት ቻይና ዲበ ዐድ ሱዱፍ ለሀላ ቫይረስ ኮሮና ትወድዮ ለህሌት ጅህድ ትጃረት ሐይዋናት ከደን ዲበ ዐድ እግል ተአብጥር ምስዳር ነስአት። ብዝሔ ረይ ናይለ ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ትርክ ለሳደፈ ረዕዳይ ምድር ዲብ 35 ወቀለ። እብ ነድ ድባዕ ደረር ለጀረ ዲበ ውላየት ኩዊንስላንድ እበ ዘልመት ዝላም ዐገብ ወለሰበበት ብቆት ወሓይዝ ዲብ ማል ወአድዋር ደማር ጀሬት። ለርእስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። ርኢስ ውዘራእ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አሕመድ ዝያረት ሽቅል እግል ሊዴ ማሌ ሳዐት 6 አምሱይ አስመራ አተ። ርኢስ ውዘራእ አብይ ዲብ አስመራ ዲበ አተ ዲበ ኢነት ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ እድንያይ መከረይ ጥያራት ኤረትርያ እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ለታለ ከብቴ ወደ እግሉ። ርኢስ ውዘራእ አብይ ዲብ አስመራ ዲበ ጸኔሕ ዲቡ ወክድ ምስል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ዲብ ጠወሮት ዕላቀት ክልኤ ለጅሀት ወሸራከት ሕበር እግል ልህደግ ቱ። እምበል ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ርኢስ ውዘራእ አብይ አሕመድ ወርኢስ ፈደራልየት ጀምሁርየት ሶማል መሐመድ ዐብዱላሂ መሐመድ ዮም 27 የናይር ዲብ አስመራ ህድግ ሱላሲ እንዴ ወደው ዲብ ጠወሮት ዕላቀት መዓወነት ወናይ ሕበር አህምየት ለቡ ተጠውራት እግል ልህደጎ መስኢት ህለ። ወዚር ድፋዕ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጀምሁርየት ኢትዮጵያ አሰይድ ለማ መገርሳ ምስል ርኢስ ውዘራእ አብይ አሕመድ ማጽእ ህለ። ዲብ ዓደት ለከብቴ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ሓድራም ዐለው። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ምን ዮም 25 እስክ ዮም 27 ዲሰምበር ሰነት 2019 ዲብ ኢትዮጵያ ለልትመስል ዝያረት ዋዲ ክምሰል ዐለ ልትፈቀድ። እት አቅሊም ጋሽ በርከ ወራታት ጀምዕ ደራይብ ንዋይ ወሐርስ ብሩር እግል ልትደቀብ ለሰዴ ህድግ ገብአ። እተ ምስል መስኡሊን አፍረዐት፣ ሙደራእ ምዴርያት ወብዕዳም ለከስሶም መስኡሊን ለገብአ ህድግ፣ ዲብ ውዛረት ማልየት ሙዲር ዓም ፈርዕ እተይ ቀበት ዐድ አሰይድ ዮሐንስ ኢሳቅ ዲበ ሀበዩ ተውዴሕ፣ ኩሉ ጅንስ ደራይብ ዲብ ወክዱ እግል ልትደፋዕ ዋጅብ ወሐቅ መዋጥን ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ ዲብ ጀምዕ ደራይብ ንዋይ ወሐርስ ብሩር ለሀላ መትደንጋር እግል ልስኔ ሰበት ቡ፣ ለከስሶም ጀሃት እግል ለአትሐሶስዎ እግል ልክደሞ ተሐሰበ። አግቡይ ሽቅል ወሀዳፍ ናይለ ዲብ እዳራት አቅሊም ዲብ ልትመቃረሕ፣ እብ ደረጀት እዳራት ደዋይሕ ወደጊት እበ አትየመመ ልጃን ለልትጀማዕ ደራይብ ንዋይ ወሐርስ ብሩር እበ ከስስ ዲበ ሀበዩ ተውዴሕ፣ አሰይድ ዮሐንስ ደራይብ ምነ አግደ ዒን እተይ ሕኩመት ክምሰልቱ፣ ሕኩመት ህዬ እግል ሸዐብ ለለአትሐዜ ከደማት ዲብ አዳለዮት ክምሰል ተውዕሉ አከደ። አቅሊም ጋሽ በርከ እብ ብዝሔ ንዋይ ወሐርስ ብሩር ምነ አቃሊም ብዕዳም አወላይት ደረጀት ምንመ ጸብጥ፣ እበ ለልትጀማዕ ደራይብ ላኪን ዲብ ደንጎበ ክምሰል ሀለ እንዴ አከደ አሰይድ ዮሐንስ፣ ኩሎም ዲብ እለ እዳራት ሸቁ ለሀለው ጀሃት ጀምዕ ደራይብ ሐርስ ብሩር ወንዋይ ለከስስ አዋጅ ዕልብ 178/2016፣ ዕላን ቃኑኒ ዕልብ 125/2016 እብ ዋጅብ ክቱብ ለሀላ ምኑ እንዴ ትበገሰው፣ ለወራታት እግል አትሐሶስ እንዴ አትፋቀደ፣ ለምን ገበዩ ሻክፍ ለሀላ ቴለል እግል ለአስኑ ፈርዕ እተይ ቀበት ዐድ ምስለ ከስሶም ጀሃት ዲብ ልትዓወን እብ ለትአስትህል እግል ልክደም ብጉስ ክምሰል ሀለ አብርሀ። ለሀለ መሻክል ዲብ ሸዐብ እንዴ ኢገብእ ምነ አግቡይ ሽቅል ድዑፍ ቱ ለቤለው ሙሽተርከት፣ እዳራት ወአንፋር መክተብ እተይ ቀበት ዐድ አግቡይ ሽቅሎም እግል ለአስኑ፣ ሸዐብ መምርሕ እተይ ቀበት ዐድ እብ ኩሉ ሀገጊት ለልአምር እቡ አብሳር እግል ልትባሰር፣ ቅያስ ድፍዐት ደራይብ ብዙሕ ሰበት ሀላ፣ እብ ሐዲስ እግል ልትገናሕ ወልስኔ፣ እግል ልጃን ጀምዕ ደራይብ ለልትሀየብ አትናያት ዲብ ወክዱ እግል ልግባእ ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። እት ምዴርየት ድባርዋ እግል ዝያድ 550 ወካይል ሸዐብ፣ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ፣ ልጃን ደጊት ወሸቃለ ሕኩመት ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወመሻክሉ ለረከዘ መሓደራት ተህየበ። እተ ዲብ ዮም 22 የናይር ለተህየበት መሓደረት፣ ምጅተማዕ እብ ዓመት፣ ሸባባት እብ ፍንቱይ ዲብ ቃኑን ለቦም ተእምር እግል ልዕቤ፣ ርሖም ምን ጀራይም ወዐገብ እንዴ ሐረረው ዲብ ዳፍዖቱ ዶሮም እግል ልቀድሞ ለአመመት ተ። ዲብ መርከዝ ፖሊስ ምዴርየት መስኡል ዳፍዖት ጀራይም አሰይድ ብጹእአምላክ ዐንደብርሃን ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ኪደት ቃኑን ወሀመሌ ለሰብበ ጀራይም ክቡድ ሰበት ቱ፣ እብ ፈዛዐት ጋብሆቱ መስኡልየት ኩሉ መዋጥን ክምሰልተ ሸርሐ። እተ ሐልፈት ሰነት 75 ጀሪመት፣ 359 ዐገብ ክምሰል ሰጀለ እንዴ ሐበረ ብጹእአምላክ፣ ቀደመ ምስል ለዐለት ሰነት ዲብ ልትርኤ እብ 41% ክምሰል ነቅሰ፣ እብ ብቆት መካይን ህዬ ክልኤ ነፈር መይቶ ዲብ ህለው፣ ዲብ ማል ዝያድ 1 ሚልዮን ነቅፈ ደማር ክምሰል ጀሬት አብርሀ። እንዴ ገብአ ህዬ ዲብ ፍድሐት ሙጅሪሚን፣ ሕፍዘት ሰዋልፍ ሙጅተማዕ ብዓመት፣ ሜርሐት ደያናት፣ እዳሪን ወልጃን ደጊት ህዬ አግደ ዶር እግል ልቀድሞ ትፋነ። እት መዲነት ዐሰብ እብ ሳሊና ዲብ ለትአመር ባካት ግራሪብ በሐር እብ ግዝፉ ወብጥረቱ ዲብ ግራሪብ አቅሊም ግብለት በሐር ቀየሕ ማይታም ምነ ጸንሐው ጅኑስ ሑት ለዐበ ክምሰልቱ ለልትሐበረ ሑት ማሌ 26 የናይር እብ ሞጅ እንዴ ትደረከ ፋግር ጸንሐ። እለ ሑት ብጥረቱ 13.5 ምትር ቱ። ሰነት 2018 ዲብ ካሩም 8 ምትር፣ ዲብ ሰነት 2012 ዲብ ጀዚረት ፋጥማ 6 ምትር ለብጥረቶም ጅኑስ ሑት ርኩባም ክምሰል ዐለው ልትፈቀድ። ክእኒ ለመስል ዛሂረት ዲብ መጀልበት ዓሳ፣ ጺፍ በሐር፣ መዳጋሽ ምስል መራክብ ዐባዪ ወብዕድ አስባብ ክምሰል ሳድፍመ ሰብ መቅደረት ለሐብሮ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና፣ ለእግሉ ታብዕ ለዐልኩም አክባር ዐድ ቱ። ሐቆ ለሐጫር መትዐደይት አክባር ካርጅ። ሕኩመት ቻይና ክም ክፋል ናይለ እግል መራቀበት ለዲብ ዐድ ሱዱፍ ለሀለ ሐዲስ ጅንስ ቫይረስ ኮሮና ትወድዮ ለህሌት ጅህድ፣ ትጃረት ሔዋናት ከደን ዲብ ዐድ እግል ተአብጥር ምስዳር ክምሰል ነስአት ማሌ 26 የናይር አትአመረት። እብ አሳስ ለፋግር ቃኑን ሐዲስ፣ ለገብአ ሔዋን ከደን ለተአፈሬ መአሰሰት ትትከረዕ ዲብ ህሌት፣ ሐረከት ሰፈር ወሔዋናት ከደንመ ማንዐት ህሌት። ሕኩመት ቻይና ለምስዳር እለ ለነስአት ለው ክም ነስአት ትሸርሕ ለህሌት፣ ብዝሔ ለእበ አስክ እለ ለገብአ ለከሬዕ በሰር ለኢትረከበ እግሉ ቫይረስ ኮሮና ለሞተው አንፋር 56 ክምሰል ትወቀለ፣ ዲብ ክሉ ዐለም እብ ሕማም ለትጸበጠው ዕልቦም 2000 ክምሰል በጽሐ ዲበ ልትሀደግ ዲቡ ለሀለ ወክድ ቱ። ሕኩመት ቻይና ትጃረት ሔዋናት ከደን መኔዕ ለህሌት፣ አግደ መበገስ ናይለ ቫይረስ ዲብ መዲነት ውሃን ዲበ ህሌት ዕዳጋ ሔዋናት ከደን ወሔዋን በሐር ክምሰልቱ ሀይአት ዓፍየት ቻይና ለሐብሮ። እብ አሳስ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ቻይና፣ ለቫይረስ ምን ሐቴ አስክ 14 አምዕል ዲበ ናይ መትፈራክ ዕምር ክምሰል ቡ፣ ምናታ ዲብ መትፈራክ ዕምሩ ምን ነፈር ዲብ ነፈር ክምሰል ለዐዴ እንዴ አፍሀመት፣ እለ ህዬ አሻይር ለሕማም እንዴ ኢልትርኤ ለቫይረስ ለለዐዴ በህለት ቱ። እብሊ ሰበብ ዲብ መራቀበቱ ገብእ ለሀለ ጅህድ ዝያድ ሕቡሉክ ቱ። ብዝሔ ረአይ ናይለ ዲብ ዮም 24 የናይር ዲብ ምፍጋር ጸሓይ ትርክ ለሳደፈ 6.8 ሬክተር ለቅያሱ ርዕደይ ምድር ዲብ 35 ክምሰል ትወቀለ ትሐበረ። እሊ ለሸርሐ፣ ዲብ ሐልፈት 12 ሳዐት እበ ብቆት ጠቢዐት ዲብ ለወድቀ መባኒ ለትደፈነው እግል ልንገፎ እበ ገብአ ጅህድ 45 እብ አርወሐቶም ክምሰል ነጀው ሀይአት ደሐን መደንየት ትርክ ለአክዶ። እብሊ ዝያድ 700 ርዕደይ ሐር ለሰበበት ብቆት ጠቢዐት ዝያድ 1600 ክምሰል ትጃርሐው ልትሸረሕ ሀለ። ዲበ ባካት እብ አምኣት ለልትዐለቦ ቅሩብ ወዲቅ ለሀለ መባኒ ወአብያት ዝያድ 75 ኩሉ ረአሱ ክምሰል ደመረ፣ መዋጥኒን ለፈረቶም አስክ ትሸንኬ ዲብ አብያቶም እግል ኢለአቅብሎ ሊከ ቅድምት ህሌት። ለርዕደይ ምድር ዲብ ግዋሬ ድወል ሱርያ፣ ኢራን ወልብናን ክምሰል ትሰመዐመ ተአመረ። ዲብ ትርክ እኒ ለትመስል ብቆት ርዕደይ ምድር ትርድት ሳድፍ ለህሌት እለ ናይ ሰልፍ ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ሰነት 1999 ዝያድ 17,000፣ ሰነት 2011 ዝያድ 520 ነፈር ብቆት ርዕደይ ምድር እቡ ክምሰል ሞተውመ ልትዘከር። እብ ድባዕ ዐደራ ለጀረት ውላየት ኩዊንስላንድ አውስትራልያ ዲብ ዮም 25 ወ26 የናይር እበ ዘልመት ዝላም ዐገብ ለሰበበት ብቆት ወሐይዝ ዲብ ማል አፈን ብቆት ወሐይዝ ዲብ ማል ወአድዋር ደማር ክምሰል ጀሬት ልትሀደግ። ዝላም ዐገብ ብዙሕ ክፋል ናይለ ምን ወሬሕ ሰብተምበር ሰነት 2010 ዲብ ውላያት ሌጣ ዲብ ዝያድ 2.5 ሄክታር አርድ ለደመረ ድባዕ እት አቅሰኖት ዶር ምንመ ዐለ እግላ፣ ብዙሕ ድዋራት ላኪን እብ ወሓይዝ ክርዱን ክምሰል ሀለ ተአመረ። እብ አሳስ ሀይአት መታብዐት ሜትሮሎጂ አውስትራልያ፣ ዲብ ብዙሕ ክፋላት ናይለ ውላየት ዲብ ሐልፈ 24 ሳዐት 106 ሚሊ ምትር ዝላም እግል ትዝለም፣ ዲበ መጽእ አምዔላትመ ዝያድ እግል ትዝለም ክምሰል ቀድር ለሐብር ሀለው። ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትና፣ እግል ዮም ምን ቀጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ተመ። ምስለ ተርፈ በራምጃትና መታብዐት በኪተት ንትመኔ እግልኩም።